حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم المولى، ونعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والنار للعاصين، والجنة للمؤمنين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين، شفيع المذنبين، أبا القاسم مصطفى محمد. وعلى طاهرين طيبين طاهرين. أما بعد، قال تبارك وتعالى في محكم الكتاب: بسم الله الرحمن الرحيم، ولكل قوم هاد. الصلاة على محمد وآل محمد. قبل کہِ بہٕ کرٕ تۄہہِ برونٛہہ کنہِ کینٛہہ پنٕنۍ مطالب تۄہہِ برونٛہہ کنہِ پیش، بہٕ چھُس پننہِ طرفہٕ ادارۂ معارف علوم اسلامی زیر سرپرست آل جموں و کشمیر شیعہ ایسوسی ایشن کہِ طرفہٕ تُہنٛدِس خدمتس منٛز مبارکباد پیش کران۔ چونکہ الحمدللہ گۄڈٕ پانہٕ بہٕ فرض زانان کہِ یتھ علاقس، یِمن مومنین ہٕنٛدِس خدمتس منٛز، تِمن دوستن تہٕ احبابن ہٕنٛدِس خدمتس منٛز بہٕ پننہِ طرفہٕ واریاہ شُکر گُزار کہِ یِمو دیُت مےٚ بندۂ حقیٖرس وٕنکٮ۪س دعوت کہِ زٲنِتھ اتھ لایق کہِ أسۍ یِمو تۄہہِ درمیان، کینٛہہ عرٲیض کرو تۄہہِ برونٛہہ کنہِ پیش۔ ماشاء اللہ، اَسہِ تہِ بوٗز بچن ہٕنٛدۍ مُختلف پروگرام، منقبت کٔرۍ پیش۔ دل گوٚو مسرت، دل گوٚو خۄش، دل گوٚو شاد یہِ محفل وٕچھِتھ، محفل نوٗرٲنی وٕچھِتھ۔ چونکہ قرآن مجید تہِ چھِ، پاک پروردگار قرآن مجیدس منٛز ارشاد فرماوان، دپان، مومنہٕ سٕنٛز علامت چھِ یہِ، مومنہٕ سٕنٛز نشٲنی چھِ یہِ، ییٚمہِ دۄہ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام خۄش چھِ آسان، تمہِ دۄہ چھِ آسان مومن تہِ خۄش۔ تٔمۍ سٕنٛدِس بُتھِس پٮ۪ٹھ چھِ نوٗر آسان پرٛزلان۔ یہِ چھِ اکھ علامت، یہِ چھِ اکھ نشٲنی أمِس مومنہٕ سٕنٛز۔ دپان روزِ محشرس منٛز، قیامتُک دۄہ آسن مومن واریاہ خۄش، تِہنٛدٮ۪ن بُتھٮ۪ن پٮ۪ٹھ آسہِ مسکراہٹ۔ سٲلِم آسن پریشان اتھ میدانس منٛز، اتھ میدانس منٛز، یتھ میدانس منٛز یُس محشرُک میدان آسہِ، یتھ منٛز پریشان آسن لُکھ، مگر مومن آسہِ خۄش تہٕ خۄشحال۔ أمۍ سٕنٛدِس بُتھِس پٮ۪ٹھ آسہِ مسکراہٹ، یہِ آسہِ اسان۔ أمۍ سٕنٛدِ بُتھِ پٮ۪ٹھ آسہِ نوٗر وۄتھان۔ دپان سوال کرن وٲلۍ کرن سوال، دپان یہِ چھُ میدانِ محشر، ییٚتہِ چھِ لُکھ پریشان، ییٚتہِ چھِ لُکھ سٲلِم محتاج، پریشٲنی حالتس منٛز چھِ سٲلِم لُکھ بِہِتھ۔ تُہۍ کیازِ خۄش؟ تۄہہِ منٛز کیازِ ییٖژاہ خوشی؟ تۄہہِ کیازِ ییٖتیٛاہ مسرتس منٛز؟ دپان یِم ونن یِمن، دپنکھ، اَسہِ ٲس دُنیاہس منٛز پننِس وقتہٕ کِس اِمام سٕنٛز معرفت حٲصِل کٔرمٕژ۔ اَسہِ اوس پنُن وقتُک اِمام پرزٕنومُت دُنیاہس منٛز۔ اَسہِ ٲس تٔمۍ سٕنٛز شناخت حٲصِل کٔرمٕژ۔ اَسہِ چھِ اُمید کہِ یتھ میدانس منٛز یی یہِ پننہِ وقتُک اِمام، سُہ نی اَسہِ پانس سۭتۍ۔ توے چھِ أسۍ خۄش، توے چھِ سانٮ۪ن بُتھٮ۪ن پٮ۪ٹھ نوٗر۔ بہٕ اوسُس أتھۍ پٮ۪ٹھ محسوٗس کران کہِ اَسہِ درمیان چھُ وٕنکٮ۪س بجے تقریباً 9:30 رٲژ ہٕنٛز۔ تہٕ اَسہِ درمیان چھِ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ بچہِ تہِ۔ یعنی مےٚ کوٚر پننہِ جایہِ محسوٗس کہِ اگر بدل ہیوٗ کانٛہہ پروگرام آسہِ ہا، یا بدل یُتھ کانٛہہ بُلاو آسہِ ہا، یہِ آسہِ ہا تور تہِ ووتمُت، بیٚیہِ آسان ژٔلمٕتۍ تہِ۔ مگر یہِ چھِ اکھ قرآن مجیدٕچ اکھ آیہ مبارکہ، زیادٕ وقت دِمہٕ نہٕ بہٕ کینٛہہ، چونکہ مےٚ اوس واریاہ پرُن، مگر مختصر کرٕ بہٕ۔ قرآن مجیدٕچ اکھ آیہ مبارکہ چھِ کہِ ییٚمہِ ساتہٕ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمن اُمتس دیُت امام، کُس امام دیُتُن؟ امام علی علیہ الصلوۃ والسلام۔ دوٚپنکھ، "من كنت مولا فهذا علي مولا"، مےٚ پتہٕ چھُ علی مولا۔ دپان خداوند کریمن دوٚپ پیغمبرس، دوٚپنس، "اے پیغمبر"، سوٗزنس، دوٚپنس، "لُکھ چھی دپان أسۍ دِموے ژےٚ اجر، اجر رسالت"۔ اے پیغمبر، یہِ نہ حض اجر رسالت رٹکھ، کیازِ؟ یہِ چھُ سُہ امام، اگر کائناتس منٛز یہِ کائنات أمِس مقابل یی دِنہٕ، پتہٕ دپو کینٛہہ فضیلت گژھِ کم مولا امیر المومنینس، فضیلت گژھِ نہٕ کم کینٛہہ۔ اس کیازِ مولا امیر المومنین، یعنی امامت چھُ بوٚڑ بار اکھ منصب، یہِ چھُ الٰہی منصب، یہِ چھُ خۄداے سٕنٛدِ طرفہٕ آمُت مشخص کرنہٕ اَسہِ خٲطرٕ امام۔ اس لیے اَسہِ پٮ۪ٹھ چھُ فرض، اَسہِ پٮ۪ٹھ چھُ وٲجِب، أسۍ گژھو پننہِ وقتُک امام پرزناوُن۔ قرآن مجیدس منٛز یۄس مےٚ لۄکٕٹ آیہ مبارکہ، یہِ پوٚر مےٚ أکِس دۄن جاین، مگر اتھ آیہِ نہٕ تفصیل زیادٕ کرنہٕ کینٛہہ، مختصر کرٕ بہٕ ییٚتٮ۪سن تہِ پیش۔ پاک پروردگار عالم قرآن مجیدس منٛز ارشاد فرماوان، وٕچھِو تُہۍ، اگر اسہِ کانٛہہ اشکال کران چھِ، اگر اسہِ کانٛہہ ونان چھِ، "ہے، تُہۍ حظ چھِو امامس انتظار کران، سُہ امام کتہِ چھِ؟" أسۍ چھِ تِمن ونان کہ پاک پروردگار عالم چھُ قرآن مجیدس منٛز ارشاد فرماوان، "ولکل قوم ہاد"، ہر أکِس قومس، ہر أکِس ملتس، ہر أکِس جماعتس چھِ آسان خداین امام سوٗزمُت، ہادی سوٗزمُت، رہبر سوٗزمُت، یُس اتھ قومس، یُس اتھ جماعتس، یُس اتھ تمام قومس رہبری کران چھِ، سُے چھُ اسہِ وٕنکیٚسن درمیان، ییٚمہِ سُنٛد زایہِ دۄہ یُن چھُ، تہٕ یُس وٕنکیٚسن ییٚمہِ سٕنٛدِ سۭتۍ یہِ کائنات قٲیِم چھِ، یہِ دُنیا کھڑا چھِ، یہِ دُنیا چھِ قٲیِم تہٕ دٲیِم، تٔمِس چھُ ناو امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف۔ چونکہ قرآن مجیدی چھِ ارشاد فرماوان، دپان، ہر کانٛہہ قوم وۄتھِ پننِس پننِس امامس سۭتۍ، ہر کانٛہہ قوم وۄتھِ، ہر کانٛہہ جماعت وۄتھِ پننِس پننِس جماعتس سۭتۍ۔ اسہِ اگر تُلن پگاہ روزِ محشرس منٛز، أتھۍ میدانِ محشرس منٛز اگر اسہِ تُلن نا، یِم أسۍ وٕنکیٚسن حیات چھِ، یِم أسۍ وٕنکیٚسن زندٕ چھِ، اگر اسہِ تُلن، اسہِ تُلن پگاہ أمسٕے وقتہٕ کِس امامس، امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریفس سۭتۍ، ییٚمۍ سٕنٛدِس أسۍ قیادتس منٛز اتھ قیامت کہِ دۄہ أسۍ کھڑا گژھو، أمسٕے امامس پتہٕ پتہٕ پکو۔ یپٲری امام پکہِ، تپٲری چھُ اسہِ تہِ پکُن۔ کیازِ؟ خداوند کریم چھُ فرماوان، ہر کانٛہہ قوم وۄتھِ پننِس پننِس امامس سۭتۍ۔ وۄنۍ چھُ یہِ کہ اگر أسۍ پننِس امامس انتظار کران چھِ، اگر یِم لۄکٕٹۍ بۄکٕٹۍ بچہِ وٕنکیٚسن اسہِ درمیان چھِ پنُن نذرانہٕ پیش کران، اگر اسہِ مومن مومنات یتھ منٛز جمع گٔیہِ یتھ محفلہِ منٛز، یِم جوان سٲنۍ یتھ محفلہِ منٛز آیہِ، یِم بزرگ یتھ محفلہِ منٛز آیہِ، یِم محفل برپا کٔر اسہِ، اتھ چھا کانٛہہ انعامتا؟ اتھ چھا کانٛہہ بُتھِ مولا چھُسا کانٛہہ؟ یعنی اتھ چھا بُتھِ ہٮ۪نہٕ وول کانٛہہ؟ پاک پروردگار عالم سٕنٛز رحمت للعالمین پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماوان، دپان، یہِ انتظار کرُن، امامس انتظار کرُن، امام سُنٛد ناو بر زبانہِ ہُنٛد یتھ غیبت کِس دورس منٛز، یتھ منٛز نہٕ اسہِ درمیان امام چھِ کینٛہہ، بلکہ اگر أسۍ وٕچھو، اگر 124000 پیغمبر آیہِ، تِم آیہِ قومن منٛز، تِم آیہِ جماعتن منٛز، پیغمبر وٕچھ لُکو، مومنینو وٕچھ، مسلمانو وٕچھ، اسہِ درمیان چھِ پیغمبر، اسہِ درمیان چھِ امام، مگر کانٛہہ امام وٕچھ اُمتن، مگر بٔہِم امام یُس حجت پردے غیبس منٛز گٔے، یہِ وٕچھ نہٕ وُنہِ کٲنٛسہِ۔ ہاں، سُہ چھُ الگ ایمانُک درجہٕ یُس أمِس امامس سۭتۍ ملاقات کران چھُ، سُہ چھُ الگ اکھ سُہ کیفیت، سُہ اکھ پنُن یۄس عمل چھِ، تمہِ عملہِ ذٔریعہٕ چھِ امام أمِس شخصس دیٖدار دِوان۔ واریاہ چھِ، لچھِ بٔدۍ چھِ، ساسن منٛز چھِ، یِم وٕنکہِ کِس دورس منٛز تہِ پننِس امام سُنٛد ملاقات کران چھِ، پننِس امام سُنٛد دیٖدار کران چھِ۔ أسۍ تہِ ونوس، دپوس، امام، أسۍ تہِ چھِ آمٕتۍ اَز چون دیٖدار کرنہِ۔ انشاء اللہ الرحمن، اسہِ تہِ دی خدا، امام زمانہ سُنٛد دیٖدار کرِ اسہِ تہِ نصیب۔ مگر أسۍ وٕچھو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یتھ انتظارس، یُس أسۍ امام بارس منٛز وٕنکیٚس پننِس وقتہٕ کِس امامس انتظار کران، اتھ متعلق پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماوان، دپان، "افضل اعمال امتی"، میٲنِس امتس منٛز یۄس بہترین عمل چھِ، یۄس بہترین عمل چھِ، یۄس بہترین کارکردگی چھِ، یۄس اسہِ درمیان بہترین یۄس عمل صالحہ چھِ، سُہ چھُ کیٛاہ؟ انتظار الفرج۔ سُہ چھُ پننِس وقتہٕ کِس امامس انتظار کرُن۔ بس اگر أسۍ زبردست۔ انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ، مٔنٛزی آیہِ کتھ، سُہ گٔے یہِ، یۄس کٲم مردن ہٕنٛز ٲس، سُہ چھُ زنہِ کران۔ یہِ چھُ افسوس، ماشاءاللہ، یتھ وٕنکہِ کِس دورس منٛز چھِ سانہِ ماجہِ بیٚنہِ، یا خصوصاً یِم کورِ چھِ، یِم چھِ ہر فیلڈس منٛز ماشاءاللہ برونٛہہ، پرنس منٛز برونٛہہ، تہذیٖبس منٛز برونٛہہ، اخلاقس منٛز برونٛہہ، ہر کُنہِ چیٖزس منٛز چھِ واریاہ برونٛہہ یِم اسہِ بچی چھِ۔ ماشاءاللہ، اتھ منٛز چھِ محفل منٛز جوان تہِ، اگر یِم تہِ پننہِ آیہِ اظہار محبت کرن، یہِ چھِ بقا، یہِ چھِ انشاءاللہ اجر و رسالتُک دفاع۔ بہٕ اوسُس ونان کہِ یہِ چھِ انتظار الامام فرج، امام زمانہ سُنٛد انتظار کرُن، یہِ چھِ افضل عبادت، یہِ چھِ ساروِیو عبادتو منٛز بہترین عبادت۔ نماز تہِ چھِ عبادت، روزٕ تھاونہِ چھِ عبادت، حج کرُن چھِ عبادت، زکوٰۃ دِنۍ چھِ عبادت۔ تمام یِم کامہِ چھِ عبادت، مگر ساروی کھۄتہٕ یۄس وٕنکہِ کِس دورس منٛز عبادت چھِ، بہترین عبادت چھِ، سُہ چھُ یِہوے پننِس وقتہٕ کِس امامس انتظار کرُن، أمِس وقتہٕ کِس امام سٕنٛدِ خٲطرٕ یہِ وتھ مہیا کرٕنۍ۔ دپُن چھُس، اے امام، أسۍ چھِ منتظر۔ اگر امام رٲضۍ چھِ، تیٚلہِ چھِ سٲنۍ نماز قبول۔ اگر امام رٲضۍ چھِ، تیٚلہِ چھِ سون حج قبول۔ اگر امام رٲضۍ چھِ، تیٚلہِ چھِ سٲنۍ زکوٰۃ قبول۔ اگر امام رٲضۍ چھِ، تیٚلہِ چھِ سانہِ تمام باقی عملہٕ قبول۔ امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام چھِ حدیثس منٛز فرماوان، "بنی الاسلام علی خمسۃ"، اسلامٕچ بنیاد چھِ پانٛژن چیٖزن پٮ۪ٹھ۔ تِمو منٛز چھِ گۄڈٕنِچ الصلاۃ، گۄڈٕنِچ بنیاد۔ یہِ امام بارٕ چھِ ژورن پِلرن پٮ۪ٹھ کھڑا۔ تُہۍ وٕچھِو، اکھ پِلر چھِ ییٚمہِ اَنٛد، بیٛاکھ پِلر چھِ ییٚمہِ اَنٛد، زٕ پِلر چھِس ہُمہِ اَنٛد۔ گوٚو، یہِ امام بارٕ چھِ، یُس اتھ ہیٚرِم پارٹیشن چھِ، یا یہِ امام بارٕ کھڑا چھِ، یہِ چھِ پِلرن پٮ۪ٹھ کھڑا۔ امام محمد باقر علیہ السلام فرماوان، دپان، "بنی الاسلام علی خمسۃ"، اسلامٕچ بُنیاد چھِ پانٛژن چیٖزن پٮ۪ٹھ۔ گۄڈٕنیُک الصلاۃ، گۄڈٕنیُک چیٖز چھِ نماز۔ دوٚیِم، والزکوٰۃ، دوٚیِم چھِ زکوٰۃ۔ ترٛیٚیِم فرماوان امام محمد باقر، ترٛیٚیِم یۄس بُنیاد چھِ، والصوم، سُہ چھُ ماہ مبارک رمضان چھِ، رمضان چھِ روزٕ، یۄس بُنیادِ اسلام چھِ۔ تَمہِ پتہٕ فرماوان والحج، ژوٗرِم یۄس علامت چھِ، سُہ چھُ حج، یُس بُنیادِ اسلام چھِ۔ مگر عزیزانِ گرامی، پوٗنٛژِم امام فرماوان، دپان، پوٗنٛژِم چیٖز یۄس بُنیادِ اسلام چھِ، سُہ ولایتِ اہل بیت، سُہ چھُ پوٗنٛژِم یۄس بُنیاد چھِ، سُہ پوٗنٛژِم بُنیاد اسلامٕچ چھِ سون محبت، اہل بیتن ہُنٛد محبت۔ پتہٕ فرماوان امام محمد باقر، دپان، ییٚمہِ دۄہ قیامتُک دۄہ، ییٚمہِ دۄہ اتھ میدانس منٛز آلو یی دِنہٕ، یُنادی، اتھ منٛز یی اتھ میدانس منٛز آلو دِنہٕ، تِمن ونن نہٕ نماز گزارو ؤتھِو یِیِو اَسہِ سۭتۍ، تتہِ یی نہٕ وننہٕ یِمو زکات دِتۍ ؤتھِو تِم، تتہِ یی نہٕ وننہٕ یِمو حج کوٚر تِم یِن، تتہِ یی نہٕ وننہٕ یِمو، کیٛاہ چھِ ونان، یہِ حج کوٚر، زکات دِژٕکھ، نماز پٔرٕکھ، یِم یِنوکھ نہ، بلکہِ فیُنادی، تتہِ یی آلو دِنہٕ کمہِ سۭتۍ؟ بولایت اہل بیت، اہل بیتن ہٕنٛدِ محبتہٕ سۭتۍ یی آلو کرنہٕ۔ یِمو اہل بیتن سۭتۍ محبت کوٚر، تِمے یِن ییٚمہِ طرفہٕ۔ یعنی یہِ چھُ اَسہِ تران فِکرِ کہِ بُنیادِ اسلامو منٛز ساروی کھۄتہٕ مُہِم یۄس بُنیاد چھِ، سُہ بُنیاد چھِ اہل بیتن ہُنٛد محبت۔ یہِ اہل بیتن ہُنٛد محبت چھِ واریاہ ضروٗرت۔ مگر مےٚ چھُ اکھ سوال، یِمو انسانو ووٚن کہِ اَسہِ خٲطرٕ چھُ حسبنا کتاب اللہ، اَسہِ خٲطرٕ چھُ قرآنٕے یوت کٲفی، اَسہِ خٲطرٕ چھُنہٕ اہل بیت کٲفی ضروٗرت کینٛہہ، اَسہِ چھُنہٕ امامت ضروٗرت کینٛہہ، اَسہِ خٲطرٕ چھُ قرآنٕے یوت کٲفی۔ أسۍ وَنو تِمن، بچہِ وَنن تِمن، دَپان، "ٹھیٖک حض چھُ، أسۍ حض چھِ دَپان قرآنٕے یوت چھُ کٲفی، مگر اَسہِ ؤنۍ تو کہِ اگر قرآنَس ترجمہٕ آو کرنہٕ، تَتھ منٛز آو ہر کُنہِ لینٛگویج منٛز آو ترجمہٕ کرنہٕ، مگر مےٚ ؤنۍ تو تُہۍ، یِم حروٗف قرآنِ مجیٖدَس منٛز حروٗفِ مقطعات چھِ، کیٛاہ کٲنٛسہِ اِنسانَن وُنِس تام ہیوٚکا تِمن حروٗفِ مقطعاتَن ہُنٛد ترجمہٕ کٔرِتھ، تِمن ہُنٛد معنی آوا؟" نہ، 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 تِمن حروٗفِ مقطعاتن ہُنٛد ترجمہٕ چھُنہٕ وٕنکیٚس اَسہِ درمیان کینٛہہ، بلکہِ اگر تِمن حروٗفِ مقطعاتن ہُنٛد تِمن ترجمہٕ چھُ، سُہ ییٚمہِ ساتہٕ سون وقتُک امام، امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف، ظہوٗر کرِ، تَمہِ ساتہٕ کرِ پانے وقتُک امام حروٗفِ مقطعاتن ہُنٛد ترجمہٕ کرِ اَسہِ درمیان۔ وۄنۍ سُہ کیازِ کہِ قرآنُک علم کسی کی حکومت ملی ہے، کسی کو کسی کی حکومت ملی ہے، کسی کو کسی کا خزانہ ملا ہے۔ ارے شیعو، اپنی قسمت تو دیکھو، تمہیں تو امام زمانہ ملا ہے۔ نعرۂ حیدری! حیدری! بہرحال، یِم وَنان چھِ، سانہِ خٲطرٕ چھُ قرآنٕے یوت کٲفی۔ اگر قرآنٕے یوت کٲفی چھِ، اَتھ قرآنَس مترجم گژھِ آسُن، قرآنَس گژھِ آسُن، مبین گژھِ آسُن، یُس بیان کَرِ اَتھ قرآنَس۔ اَتھ قرآن اگر نٲزِل گوٚو، اَتھ قرآنَس تفسیٖر کَرَن وول گژھِ آسُن، اَتھ قرآنَس گژھِ آسُن بیان کَرَن وول گژھِ آسُن۔ اردو کیٛازِ چھِ آمٕژ بیان کرنہٕ؟ اتھ ہیٚکہِ نہٕ کٕہٕنۍ، الا کہِ اہل بیت علیہ الصلوٰۃ والسلام یِم آیہِ، تِمو کوٚر اَمِچ تفسیٖر، تِمو ؤنۍ حدیث، یُس جملہٕ نہٕ سمجھ اوس یِوان، حدیث ذٔریعہٕ آو قرآن مجید تہِ اَسہِ پتہٕ سمجھ۔ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ وٕچھان چھِ کینٛہہ وٕنکیٚس تہِ، وٕنکہِ کِس دورس منٛز تہِ یہِ، "من مات ولم یعرف امام زمانہ فقد مات میتۃ جاہلیۃ"، فرماوان پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے لوٗکو، تۄہہِ چھُو پننہِ وقتہٕ کِس امام سٕنٛز معرفت حٲصِل کرٕنۍ، تۄہہِ چھُو تٔمۍ سٕنٛز شناخت حٲصِل کرٕنۍ، تۄہہِ چھُو پنُن امام پرزٕناوُن، تٔمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ چھُو استقبال کرُن، تٔمۍ خٲطرٕ چھُو وتہٕ مہیا کرٕنۍ، تٔمۍ خٲطرٕ چھُو بچہِ تیار کرٕنۍ، تٔمۍ خٲطرٕ چھُو محفل کرنہِ، تٔمۍ خٲطرٕ چھُ قرآنٕچ تعلیٖم عام کرٕنۍ، تَمہِ خٲطرٕ چھُ پردٕ عام کرُن، تَمہِ خٲطرٕ چھُ اخلاق عام کرُن، تَمہِ خٲطرٕ چھُ ادب عام کرُن۔ یِم کامہِ چھِ تۄہہِ پٮ۪ٹھ فرض۔ اگر تۄہہِ أکۍ انسانن وقتُک امام ہیوٚک نہٕ پرزٕنٲوِتھ، یعنی وقتہٕ کِس امامس کوٚرُن نہٕ کانٛہہ مدد کینٛہہ، کیازِ یہِ امام چھُ کُنہِ ساتہٕ غریب تہِ بنان۔ کیازِ وٕنکہِ کِس دورس منٛز اگر وٕچھو، یِہوٚے امام ممکن چھُ، یہِ آسہِ ونان، "ہل من ناصر ینصرنا"، چھا کانٛہہ یُس مےٚ مدد کرِ؟ مگر وٕنکہِ کِس دورس منٛز، یتھ غفلت کِس دورس منٛز چھِ وٕنکیٚس سٲلِم نِندٕر ترٲوِتھ، پننٮ۪ن پننٮ۪ن کارن سۭتۍ، پننٮ۪ن پننٮ۪ن بارن سۭتۍ چھِ لٔگِتھ۔ مگر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم توے حدیث فرماوان، "من مات ولم یعرف امام زمانہ فقد مات میتۃ جاہلیۃ"۔ او لوکو، اے مسلمانو، پننِس وقتہٕ کِس امام سٕنٛز معرفت کٔرزیو حٲصِل، سُہ پرزٕنٲوزیو، تمہِ خٲطرٕ کٔرزیو زمین آمادٕ۔ اگر نہ تۄہہِ پننہِ وقتُک امام پرزٕنووُ کِہیٖنۍ، اگر ہا تُہۍ کانٛہہ تہِ عمل کٔرِو، تیٚلہِ ہا مٔرِو سُہ جٲہِل ہا مٔرِو۔ اس لیے أکِس مسلمانس، مومنس چھِ یہِ ضروٗرت کہِ پننہِ وقتُک امام پرزٕناوُن، پننِس امام سٕنٛز معرفت حٲصِل کرٕنۍ۔ اگر أمۍ پنُن وقتُک امام پرزٕنوو، أمۍ سٕنٛز معرفت حٲصِل کٔرٕن، أمۍ سٕنٛز شناخت حٲصِل کٔرٕن، یہِ مرِ مومن، أمِس آسہِ پگاہ اجر عظیم دِیَس پاک پروردگار عالم۔ بہٕ اوسُس ییٚتھۍ محفلہِ منٛز، مےٚ پیوٚو، أکِس بچی کُن اشارٕ کوٚر أمۍ اتنسن، یہِ بچی ٲس ونان، دپان، أمۍ کوٚر اشارٕ، دوٚپُن، "یہ رات سماعتوں کی رات ہے"۔ یہِ چھُ بٔڑ بار اکھ مسیج اسہِ خٲطرٕ، بیٚیہِ تِمن مومنیٖنن خٲطرٕ، یِم دعویٰ کران کہِ أسۍ ہسا چھِ اہل بیتن ہٕنٛدۍ مانن وٲلۍ، أسۍ چھِ پننِس امام سٕنٛدۍ مانن وٲلۍ۔ یہِ چھُ تِمن خٲطرٕ بٔڑ بار مسیج کہِ یہِ راتھ یۄس چھِ، یتھ منٛز سون وقتُک امام یِیہِ، یتھ منٛز تولد سپدیو پننِس وقتہٕ کِس امام سُنٛد، یہِ راتھ چھِ سماعتن ہٕنٛز راتھ۔ یعنی تران فکرِ، یہِ چھِ اسہِ منگنٕچ راتھ، یہِ چھِ اسہِ تقدیرٕچ راتھ، یتھ منٛز چھُ تقدیر لیکھان پاک پروردگار عالم، یتھ منٛز بیدار روزُن، یتھ منٛز ذکر اہل بیت کرُن، یتھ منٛز پنُن وقتُک امام یاد کرُن، یتھ منٛز امام سٕنٛز معرفت حٲصِل کرٕنۍ، یتھ شبس منٛز، یتھ راتس منٛز سُہ عمل انجام دِنۍ، یۄس آمٕژ چھِ بیان کرنہٕ۔ یہِ چھُ بہترین عمل، یہِ چھُ سانہِ خٲطرٕ بہترین ذٔریعہٕ۔ اگر اَسہِ یہِ سمجھ ترِ کہِ سانہِ خٲطرٕ کۭژاہ مُہِم، کۭژاہ ضروٗرت چھِ وٕنکہِ کِس دورس منٛز قرآن مجیدٕچ تعلیٖم حٲصِل کرٕنۍ، اہل بیتن ہُنٛد درس حٲصِل کرُن، اہل بیتن ہٕنٛدِس دروازس پٮ۪ٹھ گژھُن، سُہ درس حٲصِل کرُن، یُس درس رسول خدا صلی اللہ علیہ و آلہ وسلمن اَسہِ ووٚن کہِ یہِ درس کٔرِو حٲصِل۔ بہرحال، ٲخرس پٮ۪ٹھ یِہوٚے آسہِ سانہِ خٲطرٕ تہِ، پننہِ خٲطرٕ تہِ، تۄہہِ خٲطرٕ تہِ آسہِ یِہوٚے پیغام کہِ یِمن محافلن، یِمن مجالسن منٛز یُن تہٕ یِمن محفلن منٛز یِتھ محمد و آل محمدن ہُنٛد یہِ تعلیٖم عام کرٕنۍ، یہِ اسلامٕچ تعلیٖم عام کرٕنۍ، یہِ چھِ بہتریٖن اکھ عمل، یۄس عمل پاک پروردگار پننہِ بارگاہہِ منٛز قبول کرِ۔ فرماونہٕ آمُت، امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام فرماوان دپان، أکۍ شخصن ووٚنُم، یہِ امام کیٛاہ چھِ؟ بہٕ چھُس تٔمِس شخصس سوالس جواب دِوان۔ مےٚ دوٚپمس، امام کیٛاہ چھِ؟ مےٚ ووٚنمس، الامام ہی نور، امام چھُ نور۔ اگر ییٚتہِ وٕنکیٚسن لایٹ گژھِ، ییٚتہِ یی نہٕ کانٛہہ کٲنٛسہِ اَتھے، کٲنٛسے یی نہٕ اَتھِ۔ اَنہِ گوٚٹ چھُ، شامس چھُ وٕنکیٚسن اگر نٮ۪بر نیرو، اَتہِ یی نہٕ کانٛہہ کٲنٛسہِ اَتھِ، اورٕ کُس چھُ یِوان، یورٕ کُس چھُ گژھان۔ مگر امام فرماوان، سٔتِم امام فرماوان، دپان، الامام ہی نور، امام چھُ نور۔ یہِ نور کتہِ لگہِ اَسہِ ضروٗرت؟ یہِ نور لگہِ اَسہِ قبرِ منٛز ضروٗرت۔ یہِ نور کتہِ لگہِ اَسہِ ضروٗرت؟ یہِ نور لگہِ اَسہِ صراطس پٮ۪ٹھ ضروٗرت۔ یہِ نور کتہِ لگہِ ضروٗرت؟ یہِ لگہِ میدانِ محشرس منٛز ضروٗرت۔ یہِ لگہِ اَسہِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ جایہِ ضروٗرت۔ اگر اَسہِ یہِ نور پرزنومُت اوس، اگر اَسہِ یہِ نور، اَمِچ شناخت حٲصِل کٔرمٕژ ٲس، یہِ نور لگہِ اَسہِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ جایہِ ضروٗرت۔ اس لیے یہِ نور پرزناوُن، اتھ نورس احترام کرُن، یہِ اہل بیتن ہٕنٛدِس درس پٮ۪ٹھ گژھُن، اہل بیتن ہٕنٛز یہِ وتھ رٹٕنۍ، یہِ چھِ ساروی کھۄتہٕ بہتریٖن وتھ۔ امام علیہ الصلوۃ والسلام، امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام فرماوان، ان الامام اس الاسلام، فرماوان امام، ٲٹھِم امام، امام رضا علیہ السلام فرماوان، دپان، امام چھِ اس الایمان، یعنی بنیاد اسلامٕچ کۄس چھِ؟ سُہ چھُ امام۔ امام یُس اَسہِ درمیان چھُ، اَسہِ آو آزٕ، بٔہِم امام چھُ، تٔمۍ سُنٛد تولُد سپدن وول چھُ، تٔمۍ سُنٛد آمد چھُ، یَتھ شبس منٛز چھُ امام یِوان، بدنیا یِوان۔ اَتھ استقبالس منٛز چھِ أسۍ بیدار، أسۍ چھِ امامس منتظر، أسۍ چھِ امامس انتظار کران۔ خداوند کریم کٔرِن یہِ سون پرُن، سون ونُن، سون جمع گژھُن یژھن پاک پروردگار کٔرِن بحق محمد و آل محمد قبول، و محمد و آل محمد صلوات۔ شکریہ۔ واریاہ واریاہ شکریہ چھِ أسۍ کران، شکر گزار چھِ أسۍ حجت الاسلام والمسلمین مولانا طاہر حسین نجفی صٲبٕنۍ، یِمو پننیو میٹھیو الفاظو سۭتۍ اسہِ تام پنٕنۍ یہِ انفارمیشن واتنٲو، پنٕنۍ میسیج اسہِ تام واتنٲو۔ امام زمانہ سُنٛد اکھ اکھ الفاظ أسۍ کٔرِن امہِ نِش آشنا، یِمو نِش أسۍ بے خبر ٲسۍ۔